तड़की लिकड़ेगी, सांझ की बड़ी ओड़। अरे, ये मेरे बच्चे ने देखा कर, नाड़ हाय। के बाबू। कि आज हमने नू सोचा था कि आज हम मार्केट में जावांगे, लत्ते ल्यावांगे। हैं। वो गूठा लाण के चक्कर में किते और जाणा पड़ गया। राम राम जी सारां ने, आप सबका पवार फैमिली व्लॉग्स में स्वागत है। और एक नए व्लॉग के साथ हम फेर आ गए हां। और सुबह का टाइम है और निशांत की चल रही है एक्सरसाइज। भाई एक्सरसाइज कर रहा है। मैं दिखाऊँ आपने कि किस तरीके की एक्सरसाइज कर रहा है यो। नू तो कमर टूट जाएगी जिस तरीके तै लाग रहा है। एक्सरसाइज हो गया, तेरे बस की बात ना है। अच्छा। ये छोरी ने आज तै बचपन तै कुछ भी एक्सरसाइज नहीं करी है। कुछ भी ना करी, मतलब? आज तै या भाजी भी ना बचपन तै चला चला कर। रहण दे भाई, मेरे फिफ्थ क्लास में पांच मेडल आए थे, और वो भी गोल्ड के। बस ये बात। आज थी, जब मैं ना स्कूल में थी ना, तो मन्ने बहुत मेडल गेन कर रखे हैं, पर यो छोरा इतनी एक्सरसाइज करके भी नो मेडल, नथिंग। No medal, no medal. अरे मतलब नो नहीं, एक या दो मुश्किल तै। चार-पांच मैं भी ला रहा हूँ। रहण दे, रहण दे भाई। पांचवीं पाछे फेर या भाजी कोन्या है, फेर इसके पां टूट गए थे। पांचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, 10वीं, 10वीं तक ही भाजी थी भाई मैं। 10वीं पाछे फेर नहीं भाजी, बिकॉज अगर मैं भागती तो गोल्ड आता मेरा। भाई, हमने कुछ काम था तो हम अपने गांव के पास वाले टाउन में आए थे। और याड़े देखो, मम्मी का कति समोसे खाण का जी कर गया। मम्मी के याड़े के फेवरेट हैं। और साइड में था शीशा और ये रहे हम दोनों। और भाई, हमने दो प्लेट ऑर्डर करी थी, एक तो नॉर्मल और एक छोले वाली। और मन्ने कदे तै समोसे ज़्यादा पसंद ना है, तो दोनों मम्मी ने दे द्यूंगी, थोड़ा बहुत खाऊंगी जितना खाऊंगी। और याड़े मम्मी बहुत खुश हो रही है अपने पसंदीदार समोसे खा के। इतना ए खाया गया मेरे पे, और एक समोसा तो खाया ना जाता, तो जूस ऑर्डर करा। मम्मी टेस्ट कर रहे हैं जूस किसा है। अरे वो भी मम्मी ने द्यूंगी। काली है। एक कर लो। खा गई सारा। सारा कित, मेरा तो भर गया और ये भी है। ये भी सै ना, कौन खागा? आप। अच्छा। हेल्दी खाते हैं हम। हेल्दी खावे छोरी तो देखो। पी लिया तो सारा। भाई, जो काम आए थे वो हमारा हो गया है और या है हमारी वापस जाण की तैयारी। और याड़े हम खड़े हां बस की वेट में। देखो बस कितनी जल्दी आवेगी, मतलब कितनी देर में आवेगी, वो देखांगे। और फिर बस में बैठ के अपना फेर रोहतक जावांगे। क्या करती अंडा है? धक्के खांदी, खाणे थे। धक्के अपने। एक गूठा लाण इतनी दूर जाना पड़या। निधि ने आज बैंक में गूठा लगाण घणी ए दूर आना पड़ा, अपने गाम धोरे रोहतक तै। यस। कित आज हमने नू सोचा था कि आज हम मार्केट में जावांगे, लत्ते ल्यावांगे। हैं। वो गूठा लाण के चक्कर में किते और जाणा पड़ गया। सही कह रही। सारा दिन लग गया ना। इब हम खड़े हैं रोहतक बस अड्डे पे। कित खड़ी है? बस स्टैंड तै बाहर जावां हां। ऑटो लेके इब अपने घरां जाएंगे। अरे आप चाहो तो याड़े सो भी सको। क्यों? याड़े रह जाओ। अच्छा। और के? भाई, ई भाई, यहाँ घरां इस ती लेके आए हां समोसा, हम तो खा आए थे, जे इस ती ना ल्यावां तो यो म्हारा जीणा हराम कर देता। आप खाया है, व्लॉग ने देख के, आप खाया है, मैंने कही थी। मैं देखा नहीं करता वो व्लॉग। ले चटनी। मैं तो हाथ पाछे देख देख के खा लियो। देख लिया है अपना व्लॉग, आप ए ने देखदा, क्यों करे तू? देखा करे ये, बकवास करे, वो करे। तू खा ले, चटनी खा ले। एक समोसा मंगाया, निधि ने मंगाया उसे। दो समोसे मंगाए थे हमने, एक छोले वाला मंगाया था और एक मम्मी का नॉर्मल मंगाया था, हैं। और भाई मैं समोसे तो खाए ना, जैसे कि आपको पता है, और मैंने दोनों समोसे मम्मी ने दे दिए। और देख मेरा पेट देख। मन्ने बस जूस-जूस पिया। पाटण और। 90 रुपये का। इसने समोसा खाया, वो छोले का था, छोले वाला, उसमें बेरा ना के के गेर राखे थे, दही, कुछ प्याज भी काट के गेर राखे थे, छोले भी, वो मन्ने बढ़िया भी ना लागे, निधि तेरे। मन्ने तो यो है, निधि, निशांत खाओ, यो ए सिंपल बढ़िया लागे। अच्छा। और भाई तन्ने किसा लाग्या? मेरी मम्मी नू कह रही, अकरा है। कड़क है ये। लाखन माजरे के कौण, के नाम है उस शॉप का? बल्लू। बल्लू हलवाई के अलावा और किते के भी बढ़िया ना लागते। उसी के समोसे बढ़िया लागें हैं, बढ़िया लागें ना। रोहतक में ना सोम के समोसे सबसे ज्यादा फेमस हैं। मन्ने एक दिन खाए थे, मन्ने बढ़िया नहीं लागे, ये बढ़िया लागें हैं मन्ने। सांडणी ने पीसे कढ़वा के, कुकर काढ़ा करे एटीएम में, तन्ने सिखाऊं हूँ। 500 रुपये कढ़वा के ल्याई, मम्मी ने पूछ ले, चल ठीक सै, माचण की जरूरत ना है, बैलेंस चेक करा आई कितना है, तो हम देख आई, मेरे तो कुछ सिखाण की जरूरत ना है, मन्ने सब काम आवे है। चल, तन्ने सिखाऊंगी, तन्ने के सीखणा, बता दे। बता दे। कुछ ज्यादा नहीं हो गया? देख, सही बात कही है, ज्यादा क्यों? तू इब क्या कर रही बता, ऑडियंस को बता, क्या कर रही है तू? हटाई दी हूँ। म्हारे इसका बिग बॉस देखा है इसने हमारे साथ। सारा दिन बिग बॉस देखती है ये। ए भगवान, मैं तो 2 मिनट, 2 मिनट का भी पूरा ना देखा है। झूठी, 10 मिनट तो मन्ने हो गए। रजाई में बड़ ली है 5:30 बजे और तड़की पूरे 7-8 बजे लिकड़ेगी। रजाई में घुस ली है, तड़की लिकड़ेगी, सांझ की बड़ी ओड़। अरे, ये मेरे बच्चे ने देखा कर, नाड़ हाय! के बाबू का। कैमरा कर मेरे कान। नौकर तो रखे, वो रसोई में अंदर का से कर। मम्मी निशांत ने तो कहा है, मेरे बच्चे ने। जब मन्ने कहा कि तीतरी सी के, निशांत ने पहला अक्षर के था? सांडणी। तो चोखा, मैं मोटी। तेरी तारीफ करां ना, तारीफ। चोखा, मैं मोटी कोन्या, सांडनी ना हो। क्यूट से बच्चे को सांडनी बोलते हैं हरियाणा में। क्यूट से बच्चे को सांडनी, वाह, वाह। वो डायलॉग याद आ गया मेरा उसका, के नाम था उसका, जो नाक की सर्जरी करा रही है? राखी सावंत। राखी सावंत का, क्या वो सांडनी थी? उसका वो डायलॉग वायरल हुआ था, मेरे को वो याद आया है। क्या वो सांडनी थी? क्या वो सांडनी थी? चल निधि, सिखा दे मन्ने तू, किकर के हो, एटीएम के हो, एटीएम के फुल फॉर्म के हो, निधि, बता दे बेबे। ए, अकाउंट। ए। टीएम, टाइम से। ना बेरा। कटवा दो। मैं बताऊंगी, मेरे को अकाउंट टाइम से कटवा लो, कुछ ऐसा है। मैं बताऊं, एटीएम के हो, ऑटोमेटिक टेलर मशीन। भाई, जो हम जा रहे थे बाहर, उड़े तै आ गे हम वापस। और इब फेर तै बाहर जावां, मैं और निशांत। निशांत एक तो मन्ने बसण नहीं देता, यो कराणा है, वो कराणा, चाल बिग बॉस मत देखै। बस वो नू चावे निधि बिग बॉस ना देखै, कुछ ना कुछ काम टोह ले है, फिर मम्मी ने भी पटा ले है कि यो काम आ रहा है। हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं हम। चांदना हो गया। ये चांदना ही हुआ है, फिल्टर अभी भी नहीं लगा है। और ये चावल बन रहे हैं और अब जाते हैं, निशांत जा चुका है बाहर। श्री। तू ना जावे, या म्हारी है ना, गाड़ी गेल गेल हो रही, गाड़ी नी, अपनी ले लो, रख लो, रख लो, रख लो। ले लूंगी, तू ले इसकी बोल ले। चल। देखिए भुंडी जैकेट। गौर से देख। कौन है और ये? यो आ गे भाई एटीएम में, और निशांत का जी करै था स्कूटी चलाण का, बस उस तै आए हाँ। और एक छोटा सा काम था और वो करया है। याड़े गमले तो रखे बीच में, बेरा नी क्यों, साइड में तो रख्या भी करै भाई, बीच में क्यों रख दिए इनने? हमारी राइडिंग को आप 5 में से कितने स्टार्स दोगी? स्टार? इतनी भुंडी तो यो चलावे है, मैं तो आंख बंद कर लूं जब यो चलावे है। व्हाट डू यू थिंक? मैं सच में आंख बंद कर लूं भाई। हाँ जी मम्मी जी, क्या कर रहे हो? सो बनाओ नमकीन चावल, यानी कि भाई बिरयानी। साहब, ये हमारे चावल हैं, ये हमारी सब्जियां हैं, ये मटर है, और ये हमारी कटिंग हो रही है, और यहाँ पे बन रहा है बिरयानी। बिरयानी। के तेज चलावै है स्कूटी? तेज ना चलाता, पर मन्ने इसके पीछे बैठ के कंफर्टेबल फील नहीं होता। मैं आंख बंद कर लिया। कमजोर दिल के माणस के इसके कुछ बस की नहीं होती मम्मी। बेरा नी, यो मन्ने कती इसा लागे है, गेरेगा, ठोकेगा और वो करेगा। चला, मन्ने तो सही लगे इसकी। ना, चलावै तो सही सै, तेज भी ना चलाई। याड़े के है ना, जब रॉन्ग आवा था ना इस साइड, अपने घर कानी, याड़े थोड़ा सा वो जो है, उसमें तो नू हो गया था। घुमावा है ना यो मोड़, मोड़ लेकर नहीं, मोड़ आवा यो गाला था। एकदम टिंग। हाँ। मन्ने ऐसे ही डर लगा था। लेनी पड़ती है। मन्ने बहुत दिन डर लगा था निशांत। ऐसे ही लेनी पड़ती है स्पीड घुमाने के लिए। और स्लो, स्लो भी नहीं। बहुत दिन बैठी थी, मन्ने डर लगा। लेके गया गालां में कै ल्याया रोड पर कै, मैं क्यूकर राह याद होंगे। ऐसी है ना, इसने कदे जाना पड़ जाए शॉर्टकट, सही लॉन्ग पकड़े कट। है। फिर एक रास्ते पर के जब दो बार लेके जाओगा, जबे तो रास्ता याद होगा कि नू घुमा कर परली कै ना नू ल्या भाई, क्यूकर बेरा लगेगा। वो मन। ले यार, एक यो पकड़ रहा है, वुमन। लग रहा है, छोरा, एक के बार में याद हो जाए। हाँ भाई, ठीक सै, हाँ, ठीक, ठीक, ठीक। लेडीज फर्स्ट। आई समझ में? ले मन्ने दो, आप तो ना होवे। डायलॉग मारो ने, चाकू दिखा के। आज के बाद जो औरतों के बारे में कुछ कहा ना। हैंडसम औरत ही है। Handsome. Hands up. Handsome. वो तो हम बचपन से ही हूँ। ये क्या था रे? हैंडसम नहीं था ना। देखियो कितने आड़ा है। एक बात बताओ, तू ने बताइए निधि, लस्सी नै अंग्रेजी में क्या कहे हैं? Curd milk. Milk, curd milk, हाँ। अंग्रेजी कद सीखोगी तुम? कद? लस्सी को अंग्रेजी में बोलते लॉसी। लॉसी। ऑटो कैसे करो? लॉ। लॉ। शी। शी। लॉसी। लॉशी। अंग्रेजी मुझसे सीख लेना। ओके मम्मी जी, कल ट्यूशन लगा देना मेरा। चलो, ये मेरे आलू रह गए काटने, इसमें गेरने थे। इसी के साथ हम इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। Bye, tata, see you in the next vlog.